ဂ့ၤသၢ ဂိၤမီၢ်တကိး ယဟဲလၢကၠီသ့ၣ်ဃံၣ်ဒၢးကဒီးလံတဂီၤညါ, မဟါတခီဒီး မဟါတဟါ မဟါနီၤ, တဲအီၤလၢ လဲၤဟးလိာ်ကွဲလၢမဲၢ်တရံးဒီး အဝဲအမဲာ်ဆါမၤတပ့ၢ်ဘၣ်, တၢ်မဲာ်ဆါမၠိပှၤတဆါဘၣ်ဘၣ်ဒုးသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ, နါတချုးလီၤ ကီၤလၤဝံကုလီၤ, အိၣ်ဒၣ်နဘၣ်အီၣ် express ပကဝဲ expiry န့ၣ် ယိၤကီးဝဲနီၤ, ဒီးကသံၣ်ကပၤခိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ဘၣ်ကမၢၤယါန့ၣ်နီၤ, ပှၤမ့ၢ်မဲာ်ဆါန့ၣ် ဆါခီလီၤလီၤ, ဒုးတဲဒ်မ့ၢ်တုၤလၢအညီထီၣ်ဘျီဒုး, ပှၤဝဲဒၣ်န့ၣ် လဲၤထဲးဒီး ပှၤတထဲးန့ၢ်နၤဘၣ်, ခီတုၤလၢအဘျါမးပှၤထဲးနၤ, ကၢ်န့ၣ်ကဒီး, အိၣ်ခ့ လဲၤကွၢ်ကွၢ်တမူတကိးထံၣ် လၢအမံၤပှၢ်ပှၤခုက့ၤမး အမံၤပှၢ်ကျီလီၤသ့ၣ်မုၢ်, တၢ်ကၠီသ့ၣ်ဃံၣ်ဒီးအမါလဲၤဂုာ်သ့ၣ်မုၢ်, တၢ်ကၠီဂၤမိၢ်သၣ်ကနၣ်ဘၣ်ပဒးဖိလဲၤလဲၤ, ပၣ်ဃုာ်ဒီးတၢ်ကါခိၣ်ကါဃၢၤ ကိးညါနၢ်ခီ တၢ်မၤဝဲဒၣ်လၢသ့ၣ်ဃ့လဲၤလဲၤလီၤအံၤ, ဖဲလဲၤတီဝဲခါတယၢ လဲၤဘၣ်ဒီမးလၢသိးထံၣ်ကထံၣ် လဲၤဘၣ်ဒီတၢ်လီၤ ဘၣ်စၢၤဘၣ်ဒံၣ်ထီၣ်တၢ်ဘၣ်ယၤဒုး, အီန့ၣ် နဒီၣ်တဲာ်ကၢအံၤဝံၤဘျီ နကက့ၤဆူလီၤလၢ နကြံၢ်ထီၣ်နဲၣ်, နကွၢ်ကၠီသ့ၣ်ဃံၣ်အနီၢ်သ့ၣ်နါခံမုၢ် နအီၣ်လၢအီၣ်ကၠီလၢအံၤ, လၢဝဲတနံၤလံကစၢ်အီၣ်ဝဲတဝံၣ်တဆၢက့ဘၣ်ဘၣ်ဒီး အဝဲ အဒိခံဖျၢၣ်ပှၤအံၤ, နကဘၣ်မၤသၢဖျၢၣ်ဒီးတၢ်အမါလၢညါ အဒိအတၢ်အဲၣ်တီအါ, အံၤတဖျၢၣ်ဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်, လၢတဖျၢၣ်ဒီး အတၢ်အဲၣ်တီအါမ့ၢ်ဘၣ်မၤဒၢးမ့ၢ်အါ, ဂီၤလၢဂ့ၤကၠီခံ, နါတချုးလၢ် အတၢ်မဲာ်ဆါမ့ၢ်ပှၤတထံၣ်ဘၣ်နီတဘျီ ပှၤတဘၣ်ဘၣ်ပှၤသ့ၣ်ညါဘၣ် နးနီၢ်မ့ၢ်တၢ်ဂၤလၢာ်လီၤ, အ့ တကပၤနမဲာ်သၣ်ယဲ ဒီးနနၢ်ကုမတၤဆါကလၢာ် လီၤ, နမံၤပှၢ်တဲဝဲဒၣ် နမံၤကအုမ့ၢ်ဒီနၤန့ၣ်, နတအီၣ်လီၤကသံၣ်နီတမံၤအီ အဝဲဒၣ်ဂ့ၤကတၢၢ် ယါထါတကါန့ၣ်လဲၣ် expiry န့ၣ် expiry န့ၣ်, ပဲလီၤ, အညီထီၣ်ယါ, အဝဲန့ၣ်လီၤ, အကဖိထီၣ်တလိၣ်န့ၣ်, နကိးမ့ၢ်ကဲန့ၣ်, ညီညီဖိဒီးဘျံးကဒါန့ၣ် ဆဲးကလါန့ၣ်, ဘျါ, ယမၤယါန့ၣ်လီၤ အဘူးလိာ်သးန့ၣ်ဧါ, ဝဲဒၣ်ပတၢ်ဆါဘျီဘျီက့ၤဒီး, အမ့ၢ်ကဖိထီၣ်န့ၣ်ထံၣ်လီၤန့ၣ် ယခွဲးသ့ၣ်ဖးပြဲးကလါထံၣ်လီၤ ယပဲလီၤဒီး, express န့ၣ်, express န့ၣ်, အမုၢ်နအိၣ်မုၢ်ထီၣ်သွါလဲၣ် နမၤပ့ၢ် နမၤပ့ၢ်ဘၣ်ကၠီဃံတၢ်မဲာ်ဆါမၠိနၤတချုးဃီလီၤ ယတဲနၤ ဆိသးလၢ မ့ၢ်လဲၤဒီးလဲၤခံဂၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်ဂၤမၢလီၤပှၤလၢမဲာ်တရံးဒီး မ့ၢ်ပာ်တဂၤဒီး တမုာ်က့ဘၣ်ယဲန့ၣ်မး နတဲ ဟိကၠီဃံဒီးဘၣ်လၢ အိၣ်တဆူၣ်ဘၣ် တၢ်မဲာ်ဆါနၤတချုး နတဲမီတပူၤ စဲးကဲးသိန့ၣ် နတ့သ့ တၢ်စံးန့ၣ် ယဲယသ့ၣ်ညါမးလၢပှၤ ကၠီၣ်အီၣ်တၢ်ကဒံကဒါ ဝံၤဘျီသိလၢအတဂ့ၤဘၣ် ပှၤကလူကွံာ်ဒူၣ်န့ၣ် အဝဲနက့ၤပှဲၤဒီး နဘူးလီၤသ့လီၤမး နဒၣ်နကမၤယါပိၢ်ယါလီၤ ယဲယကမၤလၢ ယကိၣ်ထၢၣ်ဒၢဒူၣ်အ့ၣ်ဒၣ် ကိၣ်ထၢၣ်န့ၣ် ပှၤလဲၤပှ့ၤဒၣ်ဟးက့ၤကၠီၣ်လီၤက့ၤကိၣ်ထၢၣ်ဒၢဒူၣ်န့ၣ် plastic န့ၣ် အ့ၣ် အဝဲဒၣ် ပာ်လီၤလၢပူၤန့ၣ် တၢ်မ့ၢ်နဘၣ်တဲန့ၣ်လီၤမး ပကတဲတဲမးလၢအညီဃီဒီး အကဲထီၣ်မိၢ်တပိာ်သိမး မၤသ့ အခီမ့ၢ်ဒွဲၣ်အူမ့ၢ်ကု ချီဃ့ၢ်လီၤ ချီ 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 နီၤ နဘၣ်မၤလၢပိာ်ဖျၢၣ်မး ကၠီၣ်ဖျိမနၤဖျိမး အခၣ်တီၤနဘၣ်လဲၤဘျၢခၣ်တီၤယါမး အ့ၣ် တၢ်လၢ plastic မ့ၢ်တၢ်ဒိဒ်သိးအံၤတပၣ်အံၤန့ၣ် ဘၣ်မတၤဒ်လၢကဲထီၣ်သိလဲၣ် ဂိၤမီၢ်တကိးနီၤ အဝဲဒၣ်ပှၤတ့ဝဲန့ၣ်ပၣ်ဒီး basic တၢ်စံး လၢပှၤတ့ဝဲအခါန့ၣ် ပၣ်ဒီးတၢ်စံးအဃိသတးန့ၣ် တုၤလၢနက့ၤကုၢ်အီၤကန့ၣ် နထုးထီၣ်က့ၤသိအပလုၢ်ဒီး အဝဲကလဲၤလီၤကၠီၣ်က့ၤဝဲဒၣ် နတၢ်မုၢ်ပှၢ်ကိး ဘၣ်လဲၣ် လဲၤဘၣ် မဲာ်ဆါမၤ တဲဘၣ် မ့ၢ် တဲဘၣ် မ့မ့ၢ်လၢဂီၤန့ၣ် ဘၣ်ဃးလဲၤကျီသ့ အမၢလီၤယၤလဲၤ ဃုခးညၣ်လၢသမူအဲ ဒီးလဲၤ လီၤ, မ့ၢ်ယမၤပှဲၢ်အီၤ က့ၤလၢ ကလဲၤဟးလိာ်ကွဲတဘျီ, တၢ်ထံၣ်န့ၢ်တၢ်လီၤမး, တုၤလၢကထၣ်ဘၣ် ခ့လီၤနီၤ ဂိၤမီၢ်တကိး ယကက့ၤထီၣ်လီၤ. အဝဲဒၣ်လဲၤအိၣ်ဖးသ့ၣ်ဃံၣ်, ကၠီသ့ၣ်ဃံၣ်ဝံၤလံ လဲၤအီၣ်မ့ၤဒီးဝံၣ်က့ၤမး, အဝဲဒၣ်ချီတၢ်ဒိးချီ ပကိးဝဲဒၣ်လၢဒၣ်လဲၣ်, အကံၢ်လီသၣ်တခါန့ၣ်, အီၣ်မ့ၤလၢတၢ်စှၤဂၤဘၣ်, မ့ၢ်အဝဲအမဲဆါ, မ့ၢ်အယီၢ်ဒ့ဆါသ့ၣ်ညါဘၣ် မ့ၢ်စိၤယ့လီၤ, ပှဲၤဒီးတၢ်ယူးယီၣ်ပာ်ကဲ